Tukuylla mashikuna, kutinlla tikramushpaka kanakupanchik, imashinallata kanakupankichik? Kay Inti Raymipi alikuman alikuman yallinakushpaka may sumak allipachami kapankichik. Kay runa llaktakunapak kawsay washapi Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Soy Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Kay Imantag kitillipi kanakupanchik. Kayka sakiripan Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, kay mama llakta Ecuador, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Estamos en la parroquia de Imantag, del cantón Cotacachi, de la provincia de Imbabura, para el Ecuador, para el mundo. Hatun punlla Inti Raymipi kanakupanchik, chay kashkamanta Imantag kitilli runa llaktakunamanta kaypi tushuykunata rikuchishpa kanakupan kikin takikunawan. Las comunidades que pertenecen a la parroquia de Imantag se han tomado este parque central de la parroquia de Imantag por el motivo de la fiesta del sol Inti Raymi. Entonces esperamos que nos acompañe. Pakta pakta yallinakupash mashikuna, kay runa llaktakunamanta rikuchikunapi, nachu? Shinapacha Warmi Rasu Mamata kimiriya llakta Morlanmanta kaypi paktalla kapan. Quienes bailan son de la comunidad El Morlán, que vive cerca de Warmi Rasu Mama. Así se está demostrando con su baile tradicional del Inti Raymi. Ari, shinapacha warmikukunapash kay tushuykunapika pakta pakta kankapak shamushkakunami kapan. Shinami ñukanchik runakunapak kawsay pacha kapan kay Inti Raymipika, allpa mamata yupaychashpa, achillaykuta yupaychashpa, tukuylla murukunata pukuchishpa karashkamantapacha. Chay shinapachami kay Morlán llaktamanta mashikuna tushushpa sumaklla paktachinakupan, nachu, kay Imantag kuskapi hatun punlla Inti Raymi kashkamanta. Así es, está demostrando la comunidad El Morlán por la fiesta del sol aquí en el parque central de la parroquia de Imantag. Yupaychanchik mashikuna, ñukanchikwan paktalla paktalla yallinakushkamanta kay rikuchikunapi. Agradecemos por haber acompañado en esta demostración. Esperamos que pase muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Alikuman yallipankichik, kutin tuparipashun.